Nei koutou. Ko te tokotokoga o te tou fakatuanaki. E mai a loto mau e tatou. Te Atua te motou Tamana te lagi. Ko koe te Atua mai te kamataga ke oko atu ki te. Ko nikoi matou, ko koe Atua, mai matou o fatu i malae. Kae i ei ou alofa tauaga, i loto te mai aso ko teka. I galuega ne aga i matou, a ko kafai mai o galue faka tokotasi. Tali tonu matou me nei ka tasi matou. Tenei ko manuia matou ko akai nei matou ke fakatasi mai tou Agaga Tapu ki luga i matou. Ko te mea ke mafai matou o fai te tapuakiga tenei. Ia e loto foki e ia. O mai Agaga Tapu, fakalua tou vaka. Ko te mea ke matou okiga tenei. Ia ko fao, se a koe te Aliki. Ula se o matou, ke matou. Igoa, matou e. Amen. Ko te se o fakatau mai e te, ka fakatau mai te e, faitau atu te Tiutaia. Tatou a maua e mai tau, mai i o siko, mataupu, faitau mai te valu, te lua, faitau mai 8:17. A fai ko maua tatou. E fakamanuia ana muna mo te kauana. Alo tatou te Atua. Tana ke, a tili fakamai ia. Na mo te kauana ne tatou. Tatou mai. Pese mai tatou. Tatou fai pese. Tatou i matou atu ai kou tala. E ue o fakai. Mana ko matou o fakatoesega. E iku atu tatou te Atua. Te Atua te matou Tamana e i te lagi. Koe ko te Atua mai kamataga nei, kae ka oko atu foki ki te se gata mai. Koe ko te Tupu o tupu, te Aliki o aliki. E seai se Atua i lalo te lalolagi. Atua ne faite ne koe te lagi, te lalolagi. Te foki na mata mo mea katoa i lalo te lalolagi. Ko tuku e iki o Kamata te fakaaofiga. E viki kae tavae ne matou tou alofa, tou agalelei ki luga i a matou takitokotasi. Ne ola ei matou i aso tela ko teka. Ne koga ne matou. Uli malo koe i matou. Fakafetai matou ki a koe, i ou alofa. Pulupulu mai ne koe fakatau a. Te Atua tou Tamana, matou e fakafetai ki a koe. Tau tuku mai tau fakasoa ki luga i olaga matou. Mo mea inu ei matou, koga nofo matou i ei. Mo mea Tou Tamana. Tena matou te fai matou foki mai. Fakafetai ki a koe te Atua. Ne ui ei sasale matou i ou mua. E ui ei soli matou i ou mua. A ko koe e alofa loa ki luga. Tuku takalo ne koe matou, e fakaalofa i tou ola. Te Atua tou Tamana, matou e fakafetai ki a koe. Ko Agaga Tapu ne tuku mai nei. E musumusu i matou loto takitokotasi. Fakasino mai ne ia te auala e tau o sasale ki ei. Fakafetai matou te Atua. Avanoaga ne tuku mai ke ate ai a. Ke maua ne matou alotaga sili mai ia. Te Atua te Tamana. Talo matou te tu tonu tenei. Ke manuia mai ne koe te ekalesia o matou. Kamata mai te tino pito matua te matua ke oko ki tamaliki foliki i te ekalesia. Mai te ola, manuia. Kae ke vikia ei tou igoa tapu. Te Atua te motou Tamana. Masaua ne matou kaiga e vaivasa matou i te vaitau tenei. Talo matou ke alofagina nei. Tuku fakapau ne koe te ola, te malosi ki luga i latou. Auā se aso tau i matou, i luga tau. Te Atua te motou Tamana. Manatua ne matou latou ko takato i loto i masaki. Ka feagai mo latou. Latou i loto i fale tokotasi, latou i loto i fakaimasaki, latou i loto i fale tausi. Kae maise ko toeaina mo lomatua, o galo ko takato o lotou soifua. Talo matou ke avatu te ola, te malosi ki luga i latou. Fakaopoopo atu te malosi ki luga i a latou. Me fai koe, ola fiafia matou. Koi ola matou i tō lava. Te Atua te motou Tamana. Manatua ne matou tamaliki, ma te laina fiakai. Te lalolagi sauā. Te lalolagi. Matua tena. Manatua lalolagi o faitaua. Alofagina ne koe, avatu te loto, te mafaufau lei ki mai takitaki o atu fenua takitasi. Ko te mea ke maua se fakalei o mai faitaua i la. Te Atua te Tamana. Talo matou, matou laki, i fata faulaga, fata taulaga, taki tokotasi, i luga i te fenua tenei. Avatu ne koe te poto, te mafai. Ko te mea ke ave tau leo, ave te fekau. Ke tavae kae vikia ei a koe. Te Atua te motou Tamana. Manatua ne matou latou i loto i falepuipui. Avatu te loto salamo. E fai a salamo, me salamo latou ki luga i sala latou ne fai. Fuli tua mai ki a latou. Foki mai ki a koe. Viki a koe ki luga. Te Atua te motou Tamana. Motou talo se kai o lava ki a koe. Fakatasi mo talo e uke i motou loto taki tokotasi. Iloa ne koe. Matea foki ne koe. Ko pato ne matou tau kaso. Ko alofa tau ala. Tulaga. Se tonu matou i ou mua. Ia li matou i tou tuli, tou tuli vatu. Fakamā, fakamagalo ne koe. Ko toto o Iesu ne maligi i luga i sataulo, e magalo i ei matou. I tou igoa e talo atu ei katoa matou. Amene. Ka koi fakatoka atu tatou ki te pese, fakatoka mai te kau fai pese, fakatoka mai te kau fai pese. mo te Agaga Tapu. Amene. Ka maua te matua a tatou i te tusi ne faitau ne tatou, Faataoto te 4. Kae ko filifili ne au a fuaiupu e 26 ke oko ki te 27. E fai penei: Fuafua fakalei au mea e fai, kae ka tonu katoa au mea e fai. Kalo keatea mai te masei, kae sasale tonu ki mua. Sa maga eiloa keatea mai te ala. Te mafaufauga taki ke ia te tau mai te aso tenei, e fakaeteete i koga e ui koe. Fakaeteete i koga e ui koe. Te lalolagi nei se lalolagi e ola malaga. Tatou ne tino e malaga i aso katoa o tou olaga, koi ola tatou i te lalolagi. E o mai kautupu, olo. Toe o mai nisi kautupu, olo. E penei a aso o tatou i te olaga. Ko fakatusa ne te fai salamo pela me se pula e matala i te taeao. Afiafi mai pe. Kalo fai gasolo ma te olaga ka. Kae i loto i te malaga penei, e tau eiloa mo so se tagata malaga ke iloa ne ia te tau te auala, me takitaki ei a koe ki te koga e manako koe o fano. Seai se auala manako se koe i malaga. Ka koe ia me e manako koe e oko koe. Se gata i ei, e mana ke tagata malaga i te auala e fano i ei a ia. Ma fai masali ai ake, e mafai o fakasalagina. E mafai foki o pakia te tagata, manafai se iloa ne ia o fai te auala e ui atu ia. Te tusi ne faitau tatou e fakamau mai i ei te po, te tusi i te aso tenei. Aumai ne ia ke iloa ne te Kelisiano. Maka. Ae sa, sa, ae sa, Ekalesia tapu a te Atua. Sasali Sa sali te ua la koti fakatoka. Te ua liki ko Iesu Keriso. Paga mai. Tonu katoa ko Iesu. Ka mau ai ne mau. Ka fakamanu ai oke. Tatou. Ko naunauga nei a te poto. Ko fai ki Kelisiano, me e fakalave i loto i te auala, kolā ka fai ei o sasale i te ola. E se mao ke atea tatou mai te ala tonu. Fakamao ke atea mai te masei. Kae fano loa koe i tou auala. Me i tino amio masei e se mafai o moe, vagana ko oti ne fai ne latou se amio masei. E tuu ala faeloa, manafai e seki taa ne latou se tino. A te masei mo te fakasaua e pela me ne meakai mo mea inu ia latou. Fakaeteete ki te mafaufau o koe, me i tou ola e faite ne ou mafaufau. Ke moa e fai ne koe ne muna se tonu. Sa tavili ki te loi mo muna se aoga. Ko tena uiga, e manakogina ke sasale te tagata i auala o te Atua. Tela ko ia ne takitaki mai ne ia te tagata i auala o te mainaga, te manuia. E fakatau te poto. E ola te tagata i auala sao kae tonu o te Atua. E manuia i ei tena ola. Taina mo tuagane ia Keriso. Ko fakamanatu mai ki a tatou i te aso fou tenei, tau ke matea fakalei ne taua a koga e ui ei tatou. E tu mata sale i auala tonu i aga ki te Atua. Sa tiakina a te auala tena, me ka manuia i ei. Pefea mai mo tatou? Na te Salamo 119, mataupu e 105: Au muna se moli e takitaki ne ia au, se mainaga foki i toku auala. Ao, tenei te moli e manino, e maina ei tau sasale i koga e ui ei koe. Te auala tela sasale i ei a tino amiotonu e pela me se la e kamata o fanaka. E gasolosolo malie loa o vau tena mainaga, ke oko loa ki te taimi ko ao malie. A te auala o tino amio masei e siga latou, kae se iloa ne latou me se a te mea ne siga i ei latou. Ko te satauro o Iesu Keriso i tuapa i Kolokota ne maina atu ei te auala o te fakaolataga i feitu e fa o te lalolagi. Tino. Kae ke maua katoatoa ne so se tino tela e talitonu ki a ia a te ola tela seai sena gata mai. Au ko te auala, te muna tonu mo te ola. E seai se tino e fanatu ki toku Tamana, manafai e se ui atu i au. Tasi te auala, tasi te muna tonu, tasi foki te ola. E maua ne koe mo au i tou Aliki ko Iesu Keriso. Fuafua fakalei au mea e fai, kae ka tonu katoa au mea e fai. Kalo ke atea mai mea masei. Sasale tonu ki mua. Sa fuagai lo ke atea mai te ala tonu. Fai i koga. Amen. Igoa o tatou, e avatu te fakafetai. Malo te kau fai pese mo pese gali. Atoa ki nei ke tapuakiga tatou tenei. Ko fai mo malo. E fakaoti tatou. Te Atua te motou Tamana, ko oti te galue matou taki. Matou la e talo ki a koe te Aliki, ke aumai ne koe te Agaga Tapu ke ala koe, fano koe ki loto i a matou taki tokotasi. Ki muna katoa i te aso tenei. Matou fakamoemoe ki te Atua, ke aumai nei te mainaga katoa. Ko nisi o manuia o matou tuku mai ne koe te Aliki. Konei ko fakafoki atu, ke fai ei au taulaga. Taulaga matou. Alo matou. Te kau te kau. Ke tumau ki luga i a matou nei te alofa o koe te Tamana, alofa, mo te mafutaga, mafutaga a koe te Agaga Tapu, kamata mai te aso tenei, ke oko loa ki te se gata mai, se gata mai eiloa. Amen.